हाँ, हेलो। हाँ, बोलो। अरे, मूं यूं कही रहो तो। हाँ। के मूं पंगत में थारे पूड़ी फेरवा आया था नी? हाँ, आया था तो। तो था मेरे तो सहेली कौन थी वा? वो हमारे बचपन की सहेली है, डॉक्टर की पढ़ाई करी री वा। वाह यार, डॉक्टर की पढ़ाई करी री। तो कई हगे वही वणकी? अरे वणकी हगे वो ने नी वो, थाके कई लेणो देणो? अरे पर मारे बारे में कई ना कई तो किदो वेगा यार। मन ऊंडो ऊंडो हुणाणो तो आगे जाए। कई नी के जिया जी बहुत अच्छा है, ने कतरा स्मार्ट लागी रहा जिया सही में? जी। वाह यार, तू मन आज नींद नी आवा देगा यार। पक्को है? का थाने नींद का नी आवेगा? अरे वेंडी, ऐसी तारीफ मारी पहली बार होई के। ये पहली बार तारीफ आई तो मूं नी करूं तमारी तारीफ कई? वाह रे वाह दे, तू भी कई वेंडी है नी आमना माई। पण यो कह रो क्यां पणाई है ने? ये क्यां भी पणाई वे, तमारे कई लेणो देणो? ए, मारे लेणो देणो तो कई कोनी, पूछी दो तो कोई घसी गी कई? ये? हाँ यार, कई कई नी रो तो न्यू, माता बाई री। ये माता थी तो बेवाड़ो ने। थन मालूम है, मार 6 महीना में पहली बार तारीफ आई, तू उल्टी चाल री। हाँ यार। ये तम मारी जणी सहेली की बात कर रहा नी, वा डॉक्टर की पढ़ाई करी री है। ये वणी के आदमी ने वणी के इशारा पे नचावे। हाँ, हल्का ही मालूम थमाने। हाँ। का वणी को पति वणा के इशारा में नाचे, मूं थारे इशारा पे नाचूं कई? हैं? रजवाड़ी ने भांगड़ो ने कश्मीरी ने सब तो नाचूंगा। हे गाम में जाइन जो कही दो, मूं मां घरवाली के इशारा पे नाचूं। मैं कई वश में कर ली दो के थाके तमाने? वश में आज तक कौन नी है, हैं? कौन पति कोनी आज तक? तो इशारा पे तो नाच रो बिचारा ने। कायो मैं कदी तमाने इशारा पे नचाया कायो? तम रोज को रोज लड़ाई तमाने। हाँ, मार कणा कई, वैसे वा सहेली तमारे बारे में कणा कई कई री थी। ए, मूं मजाक कर रो तो, सही के कई कही। तुम्हारे बारे में कई री थी। कई नी कई री थी हो। क्या मारा होगन बस? कई नी बोलियो तो। मार गला का होगन। कई नी कई री थी हो, आको तन हो, लई तने यो को योज। कही दो, ज्यादा भाव मत खाने। हवा में उड़ी री है।